Iyo disebutkan dan pulo diterangkan namo mereko itu, namo rasul-rasul. Sebut di mano? Di dalam Quran, ado sebut dalam Quran. Nabi kito sallallahu alaihi wasallam ado sebut nah. Ahmad nah, ismuhu Ahmad. Nabi kito, Nabi Nuh pun ado sebuk, Nabi Ilyas pun ado sebuk, Nabi gapo, Nabi Adam pun ado sebuk nah. Ha, tu dio. Kade-kade sebuk caro mantuk, caro tutur soreh nyato-nyato. Kade-kade sebut dengan caro kinayah, ado tu. Wajib beriman dengan mereko itu, mereko itu 25 rasul yang disebut oleh Allah Taala dalam Quran. Deh. Wajib kito beriman, wajib kito percayo dengan mereko itu nah, dengan 25 rasul sak ni. Wajib kito sak ning tu berime. Wajib kito tu percayo dengan mereko itu, hok 25. Beriman dengan mereko itu, dengan 25 sak ning, beriman atah jalan tafsil, yakni atah jalan hurai satu persatu. Demo kato, hei, Ade tu nabi rasul dok? Nabi rasul. Kama dio Ade tu nabi hok mulo-mulo sekali dibangkitkan oleh Allah, mengeluar dan pulo hata mari kepado dunia Allah Taala ni. Mulo-mulo nabi dan rasul tu hata, kito keno hurai, buleh hurai so-so dan satu persatu. Atah jalan tafsil, dengan bahawasanyo jiko ditanyokan seorang, kalau orang tanyo, misalnyo ado orang tanyo kito, Ade tu nabi ke rasul dok? Kito jawab kato yo. Demo tanyo Nuh tu nabi rasul dok? Kito jawab kato yo. Tu makno, jiko ditanyokan seorang, tanyo oghe, daripado tiak-tiak seorang. Tanyo daripado tiak-tiak seorang. Tanyo ke Ade, nabi ke dok, rasul dok, Nuh tu nabi ke, Ade nabi ke rasul dok, Idris nabi rasul dok. Orang tanyo tiap-tiap seorang daripado mereko itu, daripado rasul hok 25 orang, hok yang disebutkan di dale Quran. Deh. Nescayo dijawabnyo, jawab soalan seorang sak ni. Nescayo dijawabnyo, jawab tanyoan seorang itu. Jawab dengan bahaso iyo, iyo seorang daripado Ade ataupun Nuh ataupun Ilyas ataupun Idris ni. Rasul, mereko tu dikatokan rasul, utusan Allah. Mereko tu dikatokan utusan Allah Subhanahu wa Taala yang Tuhan hata mari kepado kito dalam alam dunia. Ha, deh. Tiado dengan makno, tu makno kato kito tafsil satu persatu. Apobilo demo tanyo, "Hei, Ade ni rasul dok?" Kito jawab, "Yo rasul." Nabi dok? Nabiyullah. Demo tanyo Nuh, rasul dok? Rasul, jawabnyo. Nabi dok? Nabi. Ha, deh. Makno kato guano? Dengan makno wajib dihafazkan, tiado dengan makno. Buke dengan makno, makno arti dengan maksud kan mano? Tiado dengan makno, dengan maksud ataupun arti, wajib dihafazkan segalo namo mereko. Tak ado wajib kito nok hafa teratur tu, dok. Tapi kalau kito hafa tu come. Deh. Tapi buke wajib kito menghafa akan yang wajib nah. Supayo hafa lah. Ade, Idris, Nuh, Soleh, Ibrahim. Tak hafa. Tak ado wajib lagu tu, tapi demo tanyo kito, "Hei, Soleh ni Nabiyullah dok?" Nabi. Rasul dok? Rasul. Kalaupun kito tak hafa sekalipun, makno kato kito terlucuk dan terlepah doh daripado oghe panggil buleh menyato satu persatu. Walaupun kito tak hafa, ingat di dale otok kepalo ataupun di belake hati kito, wak tak ado apo. Tu makno katonyo, tiado dengan makno wajib dihafazkan segalo namo mereko itu, namo bagi mano? Rasul-rasul sak ni. Mudah-mudah ni. Mako jiko menafi iyo, menafi, menolok, mengingkar, tu gitu. Buh kato tu. Mako jiko menafi iyo, yakni menolok iyo, dan mengingkar iyo, iyo seorang, akan risalah seorang. Kito ingkar, kito tolok nah. Ade ni buke rasul. Tu makno risalah. Kito mengingkar seorang tu, ingkar ataupun tolok akan risalah seorang. Seorang daripado mereko itu, mereko itu rasul-rasul. Demo kato Ade ni rasul, kito tidak. Nabi Idris buke rasul. Nabi Nuh pun buke rasul. Kito ingkar dengan risalah mereko ataupun mereko tu satu utusan daripado Allah Subhanahu wa Taala, hukum lagu mano weh? Kalau kito ingkar akan risalah salah seorang daripado mereko, mako tiado khilaf. Yakni tak dok berselisih. Yakni di antaro ulamo-ulamo ahli sunnah wal jamaah tak dok khilaf, tak dok berselisih pado kufurnyo. Nah, kufur bagi seorang yang menafi akan risalah seorang daripado mereko. Kato situ. Mako tiado khilaf, yakni tidak berselisih dan bersalahe di antaro ulamo-ulamo dan ulamo ahli sunnah sak tu pado kufurnyo, kufur seorang yang mengingkarkan risalah seorang daripado mereko. Dan jiko berkato iyo, iyo seorang, katonyo, deh. Berkato iyo seorang, tiado aku ketahui akan dio, aku tak ketahui. Demo tanyo Ade, dio tu rasul nabi? Eh, ku tak tahu eh. Ataupun demo tanyo Idris, nabi ke kito rasul? Nah, yo tu aku tak tahu. Nabi Muhammad ni nabi ke? Eh, aku tak tahu. Yo jawab tak tahu, tak tahu, tak tahu. Demo tanyo dio, demo soal dio lagu tu, yo tu tak tahu, jawab ngan tak tahu yo. Ha, deh. Lagu mano kalau iyo berkato tiado aku ketahui akan dio, atau tiado aku ketahui bahasonyo rasul, nah, ataupun ku tak tahu bahaso kato dio tu rasul? Mako kato kebanyakan ulamo jadi kafir. Orang jawab lagu ni, demo kato, hei, Ade tu rasul nabi dok? Eh, ku tak tahu kato yo tu jadi nabi ke rasul. Yo tak ado ingkar, tapi yo tu tak tahu. Deh, yo kato, demo kato, hei, Ade sak ning tu rasul ke dok, nabi ke dok? Eh, ku tak tahu. Kalu yo kato, ai, buke nabi tu, buke rasul tu. Kalu yo ingkar tu cerak-cerak yo jadi kafir. Ha, Tok Ade alaihissalam tu, tok nenek kito ataupun Nabi Nuh alaihissalam, dio nabi rasul ke dok? Ai, dok, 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 buke nabi, buke rasul. Bata kito, bata kito ingkar, kito tolok tere-tere lagu tu sarahah, mako kito jadi kafir. Tapi demo tanyo, hei, Tok Ade tu eh, hok tuo manusio ataupun bapo manusio tu, nabi dan rasul dok? Ku tak tahu kato yo tu jadi nabi ke rasul, tapi ku tahulah kato dio tu bapok manusio. Lagu ni kebanyake ulamo kato ore tu jadi kufur. Ha, doh. Dan kato setengoh mereko itu ulamo, ha, doh, tiado jadi kafe, tak jadi kafe weh. Ha, kato setengoh ulamo lagi, denge yo kato ku tak tahu kato tu Ade tu nabi ke rasul, kalu jawak lagu tu kato setengoh tak jadi kafe. Habih kak tu. Dan bermulo mereko itu rasul-rasul. Ha, mereko itu rasul-rasul sakni. Adam, yang pertamo Adam, mudoh-mudoh tu. Adam, yakni namo Adam tu daripado turbatul ardi. Ore panggil tanoh yang diambilkan oleh Allah sebeloh pihok atah, wak mari Ade ni. Ha, turbatul ardi, yakni ambik wak mari Ade ni daripado pihok tanoh sebeloh atah. Ha, Adam ni jadi dio sakni tu nah iyolah mulo-mulo daripado bapo manusio, dio ni dikatokan bahaso Arab panggil Abul Basyari. Ha, tak tulih situ. Adam dinamo Abul Basyar. Tuhe jadi dio mulo-mulo sekali bapok manusio. Ha, ore panggil bapok manusio, makno kato Tuhe jadi dio tu nah, allazi khalaqakum min tin. Allah Taala menjadikan kamu daripado tin. Kerano tok nenek kito daripado tanoh, kito tahu belako doh daripado tanoh. Nah, Adam alaihissalam. Kemudie Adam ni ore-ore panggil gapo? Nah, setengoh ulamo panggil dio Abul Basyar, bapo manusio. Adapun Abul Arab iyolah Nabi Ibrahim alaihissalam. Tengok. Adam. Nah, Adam ni kito cerito panje lah, dale Quran tu cerito wa iz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah tu, panje cerito kalu kito royak. Nah, Tuhe nok jadi dio tu, Tuhe besorak lu nge malaikat-malaikat, ku nok jadi di atah muko bumi ore yang nanti juru bahaso, nanti royakkan berito-berito aku, royakkan hukum ku, syarok ku, ha, mako tu tu Ade. Dan Idris, yang keduo Nabi Idris. Ha, Nabi Idris alaihissalam. Nabi Idris ni satu nabi, ha, yang duk gapo, jadi nabi dan pulok jadi rasul, dan dio sekare lagi duk di atah langit, dan gapo, dio tu takdok mati, duk di atah langit. Sebak dio kecak tigo mati, tigo mati kecak abih doh. Ha, mati yang pertamo mati ringe yo tera doh, mati pertengohe yo tera doh, mati hok kuak sekali pun yo tera doh. Ha, kekgi masuk dale syurgo, duk tido nyengai atah katil syurgo, tak mboh tubik. Malaikat kato tubik lah Idris. Ngano mung tak mboh tubik? Ai, ku mati doh tigo kali. Ha, mati tigo kali buleh masuk syurgo lah. Sebak Tuhe kato, ore nok masuk syurgo, ore keno mati dulu. Pah ku mati tigo kali nah. Nah, ha, ni Idris. Idris ni jugo ore ambik jarum gi pocok mato Dajal. Idris ni. Ha, yo duk jahit-jahit, kito royak doh cerito ni. Duk jahit-jahit. Dajal mari tanyo, "He Idris, ha, buleh ke dok he Tuhe nok ambik dunio ni boh dale kulit telo? Ha, boh dale telo sebute. Telo leh yo ambik dunio pusi dale tu, boh dale tu, sumbak dale tu, buleh ke dok?" Ha, kali tanyo Idris nyak. Tanyo terik duo, Idris tak kato apo. Terik tigo, Idris beraso gere doh. Buleh ke dok he Idris? Nah, Tuhe nok ambik dunio ni boh dale kulit telo ataupun telo boh dale dunio ni. Ha, Idris beraso gere doh, ambik jarum puak tali mato, lari yak menyacek Dajal. Ha, lari yak menyacek Dajal sakni. Dan Nuh, ha, Nuh alaihissalam, Nuh. Ha, Nabi Nuh ni makruf ceritonyo, makrufnyo. Hok kito wak bubur suro ka ni, ha, wak suro-suro baru ni. Ha, puco mari pado Nabi Nuh. Kerano Nabi Nuh turun pado mano? Turun daripado kapa iyolah 10 daripado bule gapo? Muharram. Iyolah dikato hari Asyura. Nuh alaihissalam ni yo duk mano? Iyolah di kawase tu. Ha, kawase Syam tu. Nah, mako duk belaya denge kapa dio 80 ore. 80 ore pado manusio, 40 pase tu, jate tino nah, jate 40 tino 40, duk di tengoh air yang boh terak langit tu, masonyo 6 bule. Lepah tu gi bereti kapanyo masonyo, nah, bule Muharram hari Asyura bereti kapa di Bukit Judi. Ha, ni Nuh. Ha, mako berito dio tu makruf sangak-sangak. Dan Hud, Nabi Hud. Ha, Nabi Hud ni belum doh ado Nabi Lut. Hud. Hud ni kawase Syam, kawase Urdun. Ha, tepo bukit puak Hud ni, tepo bukit, lukih bukit, wak rumoh dale bukit puak Hud ni. Dan Saleh. Ha, Saleh ni anok cucu bagi Hud. Dan Ibrahim. Nah, Ibrahim yang keene Ibrahim. Ni ore panggil Abul Arabi, bapo Arab. Dan Lut, Lut hok kito ngaji dale tafsir, hok Allah Taala saat itu balikkan bumi sebeloh bawoh, wak naik ke atah, atah turun bawoh. Ja'alna, ha, wa ja'alna aliha safilaha. Dan kami jadi sebeloh atah, wi jadi balik turun bawoh, bawoh naik ke atah, ore panggil jadi membalikkan bumi Lut sakni tu. Lut. Ha, selepah pado Nabi Ibrahim iyolah Nabi Lut yang meliwat laki-laki samo laki-laki. Dan Ishak. Ishak ni anok bagi Nabi Ibrahim, Ishak. Ha, anok kepado Siti Sarah. Dan Ismail, anok bagi Nabi Ibrahim jugo, tapi anok kepado Siti Hajar. Ha, doh berapo doh? Ha, Ade, Idris, Nuh, Hud, Saleh, Ibrahim, Lut, Ishak, Ismail. Ha, semile. Yakub, dan Yakub ni anok cucu bagi Nabi Ibrahim jugo, anok bagi Ishak. Yakub ni anok bagi Nabi Ishak, 10. Dan Yusuf 11, anok bagi Nabi Yakub. Yusuf anok Nabi Yakub. Yakub buleh 12 ore anok. Nah, mako setengoh daripado, nah, Nabi Yakub ado bini duo ore. Yakub ado bini duo ore, mako bini yang pertamo buleh 10, mako bini hok pado bini mudo, yakni gapo, bini mudo bagi Nabi Yakub, yang dapak anoknyo iyolah Yusuf denge Bunyamin. Bunyamin duo beradik tapi mok lain-lain denge kakok-kakok dio. Anok hok mok pertamo 10 ore, dan anok mok yang keduo, mok mudo ni Yusuf denge Bunyamin. Dan Ayub, nah, Ayub ni keturune daripado keluargo demo ni, keluargo Nabi Yakub jugo. Ayub ni sakit nah. Ha, berito makruf Ayub ni nah. Tuhe sebuk dale Quran, innahu awwab. Dan Syu'aib, Nabi Syu'aib duk kawase Urdun jugo. Ha, Ayub kawase Syam. Nah, hok ni Urdun ni, Syu'aib ni kawase Urdun dan Ayub ni kawase Suria, Syam. Nah, Suria. Sebak nah kubur Nabi Ayub duk di Suria. Kawasenyo Nawa. Ha, duk kawase tu. Pah tu tepak Nabi Ayub mandi dio tak ni tu sakit, yo ado lagi telago yo sekare. Dan Syu'aib kawasenyo kaum bagi nah Urdun ni. Dan Harun, Harun ni kakok Nabi Musa, sedaro Nabi Musa. Dan Musa dan Yasa' dan Zulkifli dan Daud. Daud ni, nah, pok bagi Nabi Sulaiman. Dan Sulaiman anok kepado Daud. Dan Ilyas dan Yunus dan Zakaria ni pok sedaro bagi Siti Marye. Dan Yahya dan Isa. Nah, Isa ni tak adok adik-beradik sebab yo, nah, tak adok adik-beradik sebab yo pok tak adok. Adik-beradik yo tak adok, nah. Ha, pok yo tak adok sebab mok yo kandung tu sebab Allah Taala tiupkan roh masuk dale peruk. Adik-beradik tak adok. Ha, yo sore. Nabi Isa alaihissalam, adik-beradik tak adok, anok pun tak adok sebab yo tak adok bini. Lepah tu Tuhe akak yo naik ke langit. Adik-beradik Isa alaihissalam tak adok. Dan Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ha, Nabi kito pun tak adok adik-beradik. Nabi pun sore tungga-tungga. Neh, mako tiko Aminoh ngandung 2 bule, pok mati. Deh 4 tahun, mok mati. Mako adik-beradik bagi Nabi tak adok. Nabi sore diri, anok yating piyatu, mok mati, ayoh mati. Tapi ado adik menyusu bagi Nabi. Iyolah anok Halimoh binti Zuaib Sa'diyah, iyolah anok bagi Halimoh Sa'diyah, itulah dikatokan adik menyusu bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dah. Ha, tu dio. Ni kato setengoh daripado ulama, 25 oghe ni wajib yang kito keno berime satu persatu terhadap mereka. Ha, mudoh-mudoh tu. Dan setengoh daripado anbiya, setengoh daripado paro nabi lagi. Ha, ni setengoh daripado akidah lagi hok kito keno pege ni. Ha, akidah kito keno pege apo? Setengoh daripado anbiya pado kaul yang rajih, pado kaul yang kuak oleh berpege ulama. Sapo dio? Sayyiduna Al-Khadir alaihissalam. Iyolah setengoh daripado Sayyiduna Khadir. Nabi Khadir, oghe dio panggil Nabi Khadir, Khadir, Khadir dah. Ha, Sayyiduna Al-Khadir. Nabi Khadir, Khadir, oghe tuo panggil Nabi Khadir, Khadir. Tapi asal baconyo Al-Khadir, Nabi Khadir. Oghe tuo kito kecek Nabi Khidir, Nabi Khidir. Pah Nabi Khidir kalu oghe mipi jupo ngan yo rambuk putih, buleh ke. Rambuk putih semuo. Pah tu kalu kito sale ngan yo ni, kalu oghe sale ngan oghe tuo rambuk putih, pah tu gi jabak sale tule ni tak adok. Ha, ni tule tak adok ni. Ha, ni oghe jupo Nabi Khidir tu. Ha, yo sale tu tak adok tule ni. Baso lembuk sini, tule tak adok. Ha, kalu kito mipi ko, kalu kito gi Mekoh, kalu zame dulu tok guru kito kato nah, kalu mung gi ke Mekoh, kalu mung sak ni tubik hari Jemaat, mulo-mulo sekali daripado Babus Sale. Pah mung gi jupo menati di pitu, oghe mulo-mulo katonyo, ha, oghe tuo-tuo kito lah. Ha, katonyo ni buke perkatae ulama, oghe tuo-tuo kito dulu. Ha, dio kato mung gi sale mulo-mulo oghe tubik hari Jemaat, pado pitu Babus Salam, itulah dikatokan Nabi Khidir alaihissalam. Nabi Khidir yo tak adok sini. Ha, yo tak adok tule ni. Tule kerah tak adok. Yo lembuk yo. Ha, pah tu sapo yo waktu male, ko mipi ko ataupun gimano, gi sale rambuk putih pelek. Pah tu gi jabak baso lembuk sini. Nabi Khadir. Nabi Khadir. Ha, Nabi Al-Khadir neh alaihissalam ataupun Nabi Khadir neh. Dio ni setengoh daripado nabi. La ni dio duk caro kawase lauk-lauk teh. Sebab tu kalu oghe pecoh kapal di tengoh lauk, kade-kade perase oghe tuo pege tange heret naik. Ha, ni iyolah dah. Oghe duk caro kawase lauk, kawase air semuo, Allah Taala seroh kepado Nabi Khadir alaihissalam. Kalu caro hok pokok kayu, akar kayu semuo, Allah Taala seroh kepado Nabi Ilyas alaihissalam. Ha, deh. Dan tiado daripado mereka itu, buke daripado rasul-rasul, buke daripado paro nabi. Luqman, yakni Luqmanul Hakim. Luqmanul Hakim ni, dio buke daripado nabi. Bahkan dio daripado oghe soleh dan oghe yang bijaksano. Ha, Luqmanul Hakim, tulih itu. Luqmanul Hakim, mako dio ni buke setengoh daripado paro nabi. Bahkan dio ni oghe soleh. Lagi pulo oghe yang cerdik dan bijok. Luqman hok Tuhe cerito dale Quran, dio kato, "يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم." Tu perkatae hok Tuhe cerito bagi Luqmanul Hakim. Dan Zulkarnain, dan Zulkarnain tu pun. Nah, Zulkarnain ni pun saloh satu daripado rajo yang adil, buke daripado nabi, buke daripado rasul. Mako Rajo Zulkarnain ni yo timbul pado maso dulu lagi, maso Nabi Nuh nu lagi. Ha, nah, Nuh nu lagi alaihissalam tu. Iaitu satu rajo yang soleh daripado bangso Himyar. Baco molek. Zulkarnain ni satu rajo yang soleh, buke paro nabi, buke paro rasul. Dio ni daripado bangso. Ha, bangso ni satu oghe yang dikiro kepado kumpule kabilah Himyar. Baco molek. Himyar, buke Humair, Himyar. Ha, kabilah Himyar dan bukannyo yo Iskandar Ar-Rumi. Yo buke Rajo Iskandar Ar-Rumi, ha, tengok. Jadi hok masalah kito nyo duk caro, ha, tengok nabi-nabi dan rasul-rasul deh. Ha, tengok molek. Nabi dan rasul. Deh khulasoh. Ha, tulih molek deh. خلاصة هنا الأنبياء والرسل عليهم الصلاة والسلام. Al-anbiya. Ha, dah tulih dah. الرسل عليهم الصلاة والسلام. Ha, kito ambik kaul yang pertamo neh. Kaul pertamo kito kato neh. Pertamo nah. Tiado buleh kito hitung dan bilang. Ha, bilangkan adad mereka. Adad mereka itu nah. Ha, berapo, berapo. Ha, seperti 1,000 atau 10,000, tak leh nak bile. Ha, 10,000 neh. Ha, kata setengah. Dan kaul yang kedua, neh, kaul, dan kata kedua, kaul kedua itu tu. Neh, kaul yang kedua. Perkata yang kedua. Bermula, nah. Bilangan mereka itu, nah, 120. Ha, ada 4,000. Ha, 124,000 ore. 124,000. Ha, 124,000, nah. Seperti sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ha, gi ngapa ni ingat, ni ingat dah kali lagi. Dan hok yang jadi rasul. Ha, bilangnya itu nah, berapa? 313 orang. Seperti ahli Badar. Ha, dah. Kaul yang tiga nah. Ining nah. Wajib berime. Ha, di atas jale ijmal. Ha, borong. Ha, atas jale ijmal dah borong neh. Kemudian ini neh kaul yang tiga, kita kata, tak nak molek, bagi baca, tengok lah surat je lah. Ha, nah. Daripado, nah. Perkaro yang wajib berime. Ha, iaitu 25 rasul yang disebut akan di dalam Quran. Ha, 25 dah di atas jale neh. Ha, di atas jale tafsili. Atas jale tafsiliyun. Ayat ning kena hurai. Ha, hurai satu persatu. Ha, satu persatu. Yang pertama gapo dia? Nah. Yang pertama kita kata Adam. Ha, Adam ni. Nah, Adam. Wa Abul Bashar. Bapa manusia. Abul Bashar. Ha, iaitu tanoh dibuat lembago Ade. Ha, lembago Ade itu, nah, daripado muko tanoh. Ha, muko tanoh. Ha, itulah, ha, dinamokan Adam. Ambik sikik-sikik ya. Duo, nah. Sapo dio? Nah, kito tahu Nabi Idris. Iaitu seorang nabi dan rasul. Nabi dan rasul pernah mati tigo kali dan pernah mencocok mato Dajjal, buto sebeloh. Ni kesoh rekah-rekah. Dan pulo kito kato Nabi gapo? Nuh. Iaitu satu nabi dan rasul yang berdakwah, berdakwah kaumnyo, nah, 1000 tahun. Tetapi pengikut Nuh ni 80 orang sajo. Dah. Ni kisoh bagi Nuh. Nah, kito tengok lah kitab-kitab laen lah. Kito oyak rekah-rekah, oyak panok-panok. Nah, yang kepak, Nabi apo? Nabi Hud. Nabi Hud. Iaitu hidupnyo, nah. Hidupannyo, nah. Kawasan Syam. Yakni Ordon. Ordon, Syam, kawasan Ordon, nah. Limo, Nabi, nah, Saleh. Iaitu mukjizaknyo, keluar seekor uto meroh daripado satu batu. Satu batu nah, satu batu. Dah. Yang keenam, Nabi Ibrahim. Ibrahim alaihissalam, iaitu digelarkan Abul Bashar, Abul Arab. Bapak Arab. Bapak Arab Nabi Ibrahim dah. Dan pulo tujuh. Kito tulih rekah-rekah tu Lut. Ambik begitu dan. Lut alaihissalam, iaitu satu nabi yang dibalik bumi Ordon kareno jahat kaumnyo. Kareno jahak kaum dio tu liwat jate denge jate ke. Dah. Lepah tu yang ke, nah. Yang ke berapo dah? Lape, tujuh, lape. Nah. Nabi Ishak. Iaitu anok Nabi Ibrahim dengan Sarah. Siti Saroh. Anok pertamo. Dan pulok sembilan, nah, Ismail. Anak iaitu anak Ibrahim juga. Ha, dengan Siti Hajar. Ha, tuleh dia nah, Siti Hajar. Hajar. Nah, yang ke-10, nah, dia kito kato Yakub. Yakub bapok Yusuf. Anok bagi, iaitu, nah, cucu Nabi Ibrahim. Ha, cucu Nabi Ibrahim daripada anok Ishak. Nah. Ha, yang 11. Yang 11 kita kata Yusuf. Ha, iaitu nabi yang sangak-sangak jangok. Ha, rupoannyo. Ini anok bagi Nabi Yakub. Ha, Nabi Yakub. Hok Yakub kasih sekali. Ha, sekali dah. Lepas tu Nabi Ayub. Iaitu nabi yang makruf dan masyhur. Ha, masyhur dengan kato sobar. Daripada kesakitan. Ha, 13. Cukup dah, Syuaib. Ha, iaitu nabi hidup kawase Syam. Ha, mudah-mudah deh. Ha, cukup tak cukup, ado apo dah. Ha, tu dio. 14. Apo dio? Nabi kito tu Harun. Iaitu sodaro Muso. Yakni kakok kepada Nabi Musa. 15, nah, Nabi Musa sendiri. Iaitu nabi makruf dengan kuat dan makruf dengan kato Kalimullah. Kalimullah. Ha, Kalimullah. Yang ke-16 Ilyasa. Ha, dah, pada tu banyak dah. Tak cukup dah. Ha, tok kalai dah. Hari ni kita nak bercara sikit daripada pokok-pokok nabi dah. Ha, lagi pula rasul-rasul. Al-anbiya wal mursalin ataupun war rusul alaihimus salatu wassalam. Tengok, kaul yang pertamo, ha, tiado buleh kito hitung dan bilangnyo akan adad mereko itu. Nok bile tok leh kato mereko banyok mano, bilange mereko tok leh. Kaul pertamo kato, ha, beberapo, nah, seperti 1,000 ataupun 10,000, wajib beriman di atas jalan ijmal. Ha, kalau sebut kata rasul dan nabi, maka wajib kita berime, wajib kita berpegang di atas jalan sepitah lalu. Neh, dan yang kedua, kaul dua kata bermula bilangan mereka 124,000, seperti sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ha, bilangan mereka di atas satu kaulnya ialah di atas 124,000, semacam bilangan para-para sahabat. Ha, dan pulo di kalange, di bilange 124,000 ni, adanya hok jadi rasul dan nabi serta rasul ialah 313 ore. Ha, dalam 124,000 jadi rasul serta nabi. Kerana tiak-tiak nabi tak leh panggil rasul. Neh, tiak-tiak nabi, kullu nabiyyin, neh, ha, kita kata tiak-tiak apa? Kullu rasul, ha, tiak-tiak rasul, neh, dikatakan nabiyyun. Maka tiap-tiap rasul dikatakan fa nabiyyun. Tapi wa kullu nabiyyin, ha, nah, tiap-tiap nabi laisa rasulan. Ni orang panggil ada umum khusus. Tiap-tiap rasul dikatakan nabi, tapi bukan tiap-tiap nabi dikata rasul. Apabilo sore tu nabi, tok leh kato lagi dio rasul. Tapi apabilo yo tu rasul, pasti yo keno lepah daripado martabat nabi, baru nok naik ke rasul. Tapi nok kato semato-mato nabi nok kato rasul tok leh lagi. Tapi apabilo sebut kato rasul doh, pasti kato martabat rasul ni yo keno lalu mari kok nabi dulu. Ha, deh. Sebab tu dale bile nyo 124,000 ni, hok jadi rasul sajo serto nabi, 313 ore. Hok lebih pado tu nabi, nabi, nabi. Dan pulo kaul yang ketigo, perkaro yang wajib beriman, iaitu 25 ore yang sebut di dale Qure, ha, di atas jale tafsil satu-satu perkaro, satu-satu yang kito keno bile dan kito keno beriman kepado mereko, hok doh sebut dale Qure. Namo semuo ni sebut dale Qure. Ha, yang pertamo Adam. Adam dikatokan sebut dale Qure. Tersebut dale Qure. Ha, doh. Iz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Khalifah tu Adam alaihissalam doh tu. Abul Basyar, bapo manusio, iaitu tanoh dibuatkan bagi Ade daripado muko tanoh. Sebab tulah dinamo Adam. Adam, Adam makno turbatul ardi, muko tanoh. Ha, ni wajib. Demo tanyo, hei, Ade nabi rasul dok? Nabi dan rasul. Pah tu kalu kito kato Ade buke rasul, kito ingkar rasul, kito kato yo buke risalah, mako kufur kito. Adapun kalu kito kato, hei, Ade tu rasul dan nabi dok? Eh, ku tok tahu kato yo nabi ke rasul, tapi ku dengar lah. Demo duk sebut Tok Ade, Tok Ade bapok tok nenek kito, tok nenek kito yang tuo sekali ialah Adam. Aku tok tahu kato yo nabi tok nabi. Hok ni kato kebanyoke ulamo kufur. Tapi kato setengoh ulamo tok kufur kalu yo kato gano? Yo kato ku tok tahu kato Ade tu nabi ke buke nabi. Tapi tak dok ingkar. Tak dok ingkar kato, hei, nabi dok eh? Buke nabi. Ade tu rasul? Buke rasul. Tu kufur cak-cak. Tapi demo tanyo doh, hei, Tok Adam ni nabi ke rasul? Eh, ku tok tahu, tapi ku dengar kato yo tu tok nenek kito lah, nabi rasul ku tok tahu. Ha, mako kebanyoke ulamo kato ore tu, kalu yo jawab pelah tu, kalu yo pege lagu tu, mako kufur. Kato setengoh tok kufur. Yang keduo, Idris, iaitu sore nabi rasul pernoh mati tigo kali. Mati pertamo, mati yang renge. Mati yang keduo, mati pertengohe. Mati yang tigo, mati yang teruk, semace mati ore kafir, mato belalok yo bersinar. Ha. Nah, mako Nabi Idris ni ore yang pernoh kecak mati tigo kali. Lagi pulo, dio biaso ambik jarum gi pocok butir mato Dajal, buto sebeloh. Dan yang ketigo, Nabi Nuh alaihissalam. Ha, yang ketigo Nabi Nuh ni makruf, satu nabi dan rasul yang berdakwah. Nah, sapa beribu-ribu tahun, tapi ore ikut dio tu 80 ore. Hok tu yo maroh tu, hok tu yo berdoa denge Allah Taala tu. Yang keempat, Hud. Hud ni hidupe dio kawase Syam, yakni Urdun. Dan Saleh pun iaitu satu mukjizat dio keluar seekor unto daripado gapo? Daripado batokoh batu. Mako unto yang keluar tubik situ ialah unto meroh. Yang keene, Ibrahim dikatokan Abul Arabi, digelarkan Abul Arab, bapo Arab duk di Ibrahim. Bapo manusio duk di gapo? Duk di Adam alaihissalam. Ha, ni wajib kito berime. Demo tanyo Ibrahim nabi dok? Nabi. Rasul dok? Rasul. Kalu mu jawab kato, ai, buke nabi, buke rasul, ingkar tu kufur. Kalu kato, ai, ku tok tahu Nabi Ibrahim ni rasul ke nabi, hok tu duk di antaro khilaf, di antaro duo perkatae daripado ulamo. Yang tujuh, Lut alaihissalam, iaitu satu nabi yang dibalikkan bumi. Ha, kerano apo? Kerano jahatnyo kaum dio duk meliwat ke? Duk main jate samo jate, duk make dubur gi mari. Nah, ha, meliwat ore panggil jate main jate. Yang kelape Nabi Ishak, iaitu Nabi Ibrahim, anok Nabi Ibrahim denge Siti Sarah, anok pertamo daripado Siti Sarah ialah Nabi Ishak. Dan Ismail anok yang pertamo jugok, tapi daripado Siti Hajar. Bining Ibrahim ado duo ore tu, yo ado Siti Sarah mok tuo, Siti Hajar mok mudo. Yakub alaihissalam ialah cucu Nabi Ibrahim, anok kepado Ishak. Ishak buleh anok mari ialah keno pado Yakub. Mako Yakub ni ayoh bagi Nabi Yusuf. Ayoh buleh pulo anok 12 ore. Hok cuk bagi Yusuf duo ore. Hok cuk mok tuo sagi, mok tuo hok nana. Bining tuo bagi Yakub 10 ore. Mok mudo yo tu buleh duo ore, Yusuf denge Bunyamin. Ha, yang ke-12 ialah Ayub. Ayub ni makrufnyo dan masyhurnyo sabarnyo daripado kesakite. Sapa tubik ulat, sapa Ayub sakni tu sakit, sapa bining tu lari utna. Lagi pulo kambing-kambing Ayub mati beribu-ribu. Ha, deh. Dan pulo Harun dikatokan saudaro Musa, lagi pulo kakok Musa. Musa ni dimakruf dikato Kalimullah, ore yang derek cakape Allah Subhanahu wa Taala kepadonyo. Tuhe kato, "Wa kallamallahu Musa taklima." Sekat tu dulu kito kato wallahu a'lam. Buko ni sikit doh. Tu dio. Banyok tu doh. Ha, kok lagi insya-Allah. Mudoh-mudoh tu, masalah mudoh-mudoh tok payoh pun ni lah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Dan setengoh daripado yang dikhabarkan, setengoh daripado beritaan yang wajib kito iktikad lagi gapo dio? Wajib kito percayo haudin Nabi, haudi nabiyyin sallallahu alaihi wasallam. Ha, wajib kito percayo ni, kato akhirat adonyo kole Nabi. Ha, akhirat isok adonyo kole Nabi. Wa gapo? Haudi nabiyyin sallallahu alaihi wasallam. Yakni haudi tu gapo dio haud tu? Yakni mengenai denge haudin Nabi ni. Kolam tu gapo dio? Ha, haudi, Tuhe kato, "Inna a'tainakal kautsar." Kautsar tu muradnyo haudun Nabi doh tu. Kami beri akan dikau ya Muhammad akan haud ataupun Al-Kautsar, kole yang bernamo Kautsar. Gapo haud? Haud tu makno apo? Kolam, makno kolam yang besar, kole yang besar, besar sangat kole Nabi. Kole air lah, kito tahu kole air pi rumoh kito, kole rumoh ore kayo doh. Ore kayo-kayo ado kole air, สระว่ายน้ำ depe rumoh dio. Mako anok yo buleh mandi situ, yo sendiri pun pakat mandi rama-rama doh. Tu ore panggil kolam. Mako bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam, di akhirat esok Tuhe jadikan satu kolam yang bernamo Al-Kautsar, gitu. Tu kole Nabi tu Kautsar, yang besar di dalam syurgo yang diberikan dio akan haudu ni ataupun kolam yang besar ni dale syurgo diberi oleh Allah. Makno yang diberi akan dio, diberikan dio akan haudun ni. Ha, diberikan haudan ini, ha, oleh Allah lah seolah gitu. Yang diberikan dio akan haud, yakni oleh Allahu Taala beri kepado Nabi kito sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa Taala wi kole ni kepado Nabi kito. Mako kole ni duo perkatae. Ha, buh perkatae. Perkatae yang pertamo, kole Nabi namo Kautsar ni duk di dalam syurgo Allah Subhanahu wa Taala. Itu di atas satu perkatae. Dan di atas satu perkatae lagi, kolam Kautsar ni duk di luar syurgo. Tapi kawase halame-halame syurgo. Wak itu, duo perkatae, tulih keluar. Mako di atah duo perkatae ini, semuo tu ado adillah, semuo tu ado dalil. Perkatae yang pertamo, haudun Nabi ataupun kole Nabi yang bernamo Kausar yang sangat besar dale syurgo ni, pertamo kato, pertamonyo duk di dale syurgo Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhe jadi kole khasnyo. Mako bagi setiap-tiap nabi tu ado kole belako. Ha, doh ingak doh. Hok tu sebut dale kitab lain, semuo bagi tiap-tiap nabi dan rasul ni Allah Ta'ala bagi kole masing-masing, สระว่ายน้ำ masing-masing. Bagi Nabi kito ado kolenyo, bagi Nabi Musa ado kolenyo, bagi Nabi Isa ado kolenyo, bagi Nabi Ibrahim pun ado kolenyo. Tapi hok duk makruf kito duk percayo ni setengoh daripado perkaro yang kito berime, من بعض الإيمان, setengoh daripado perkaro kito keno percayo, bagi Nabi kito tu ado kole yang bernamo Kausar. Lagi pulo kole ni besarnyo, besar pado dunio ni lagi. Lagi pulo kato setengoh duk dale syurgo dan perkatae keduo duk di luar syurgo, yakni pado halame-halame syurgo. Tengok. Yang ado bomingnyo, boming bagi kole ni. Boming bagi kole Kausar Nabi, bomingnyo lagi daripado Tuhe jadi boming kole Kausar, สระว่ายน้ำ hok Nabi kito ni daripado apo? Ha, seperti perok, putih supo perok. Boming kole ni. Supo kito tengok, kan, supo kito gi tengok สระว่ายน้ำ di CS, yo bek tu. Kito tengok สระว่ายน้ำ di หาดใหญ่, yo bek ni, deh. Tapi tengoklah daun-daun dio, tanoh dio tu, kade-kade dio mau pakai mozek biru, kade-kade dio mau pakai mozek hija, napok ai hija. Kalu mozek tu biru, napok ai tu biru. Kalu mozek tu napok putih, ai tu jadi putih. Pah tu kamo dio mozek, kecek mudoh, tanoh yang dibuat oleh Allah Ta'ala akan kole Kausar Nabi ni daripado rupo ainyo supo ngan perok. Putih. Ha, napok kelik-kelik supo perok. Ha, deh. Dan warno ainyo, ai bagi kole Nabi ni. Ha, warno ai kole Nabi ni gapo dio? Ha, putih. Putih semuo. Putih dio supo mano? Seperti laban. Ha, ni pelek ni. Ai tu, boming daripado kole tu Allah Ta'ala jadi daripado perok, rupo mih perok. Tengok boming ni napok lagu ni kan boming kito ni. Ado napok putih setengoh boming, kade-kade boming kito ni liak, tanoh liak. Bo dio uje ka nyo liak sungguh deh, bo kito jijok yo pelak, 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 lekak ko kejetak, naik sapa lik belake jetak, ko baju meroh habih doh. Ha, tu dio panggil boming tanoh liak. Kerano tengoh boming tu supo pak kito ni boming pase. Ha, bo uje serek pak, kering lalu doh. Kalu boming liak, yo lamak kering doh. Tapi boming yang Allah Ta'ala buat tempat kole Kausar bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam daripado rupoannyo perok. Nah, daripado perok, lagi pulo ainyo putih supo labe. Biaso tengok dok yogurt? Ha, labe, labe yogurt. Doh lamo kito panggil yogurt. Tapi bahaso Arab panggil susu mase. Kalu kito tengok susu mase, waktu munai mano putih. Ha, putih bek ni. Ha, ni putih ni. Ha, ni putih ni, putih ko ni. Ha, putih capur susu sikit-sikit, putih ke panggil putih. Ha, putih susu, ke panggil laban. Mako ai yang ado dale kole Kausar Nabi putih bek ni. Ha, putih lebih pado ni lagi, tapi nok oyak tu, nok wi คร่าวๆ, nok wi kito tu napok. Ai dio. Dan baunyo, bau weh. Ai ni bau. Buke bau mase, buke bau busuk, buke bau hapok nah. Buke bau ca. Ai mung kito atah dunio ado mace-mace, bau ca pun ado, lek belake rumoh. Kerano tak ado kokok lamo-lamo, ai duk jadi kurong situ, bau ca. Bau busuk. Kade-kade bau sedak, kade-kade bau sulpa, kade-kade bau mase, mace-mace deh. Tapi ai di dale kole Kausar ni bau nah. Dan baunyo, bau kole Kausar ni, deh. Lebih harum. Apo makno lebih harum? Yakni lebih sedak. Ha, doh. Lebih sedak daripado kasturi. Nok oyak atau ai tu putih supo dengan laban, susu mase. Pah tu bau dio tu lebih sedak daripado minyok bau kasturi. Bahaso Arab minyok bau kasturi. Kalu negeri Arab sebut kato kasturi tu, minyok bau ore panggil paling sedak sekali. Hok nombor 1 lah, kecek mudoh-mudoh, minyok bau kasturi. Yo ado kasturi ore panggil, ado ke المسك الأبيض, ado المسك الأحمر, ado kasturi putih, ado kasturi meroh. Kamo dio minyok bau di dale keno banyok lah ni, ado minyok bau namo Habibi, namo minyok bau lah gapo, London, mace-mace lah ni. Tapi nok oyak tu asal minyok bau hok sedak, dan minyok bau hok duk pakai di syurgo sikit gi pun kasturi, المسك. Kamo dio bau bagi gapo? Nah, kole Kausar Nabi tu ai warno putih, boming dio tu perok dan bau dio lebih sedak daripado kasturi. Dan segalo penyeboknyo, penyebok wak cebok ai dale kole Kausar Nabi yang besar duk dale syurgo ni. Pah tu penyebok-penyebok, cetong-cetong dio ni. Ha, deh. Dan segalo penyeboknyo, penyebok kole Kausar Nabi, haudun Nabi ni. Ha, penyebok dio terlebih banyok. Lebih banyok lagi daripado bintang di langit. Allah ni. Bintang di langit kito napok berat tengoh langit deh. Tapi penyebok, cetong-cetong hok wak cedok ai dale kole Kausar ni lebih banyok daripado bintang-bintang di langit. Nah, lebih banyok terlalu. Oh, kole besar pado dunio doh eh. Dunio ni kito duk beraso besar, tapi kalu gi padu ngan kole Nabi, Allah, nok เทียบ tak leh. Ujung kole pun tak leh dunio ni. Puluh-puluh kali gando dunio ni baru nok samo ngan kole so. Patut nok oyak tu cetong, penyebok-penyebok duk dale kole untuk nyebok minum ai. Pah dio minum tu lagu mano rupo? Lagu mano ka ado kelebihe kole Kausar apobilo sore minum? Dan gapo yo katonyo, barang siapo dapat minum, ha, dapat minum, dapat tegok daripadonyo, daripado haudin Nabi, daripado kole Nabi ni, tiado dahago selamo-lamonyo, tak dahago selamo-lamonyo. Ore buleh minum, buleh, nah, minum kole Kausar Nabi, ha, ingak tanoh daripado perok dan pulok rupo ainyo sepertinyo laban putihnyo, lagi pulok bau sedak daripado kasturi, lagi pulok penyebok-penyebok dio tu banyok lebih pado bintang, lagi pulok apobilo sore dapat hirup, dapat seduk, ataupun dapat raso ai kole Kausar, ore ni tak akan dahago selamo-lamo hidup yo dale syurgo. Amin ya rabbal alamin. Ha, mudohnyo kito dapat minum ko kole Kausar, insya-Allah deh. Ha, kau doh tulong buko ni sikit. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Allahu Akbar. Ha, yo katonyo tengoklah. Bagai musannif katonyo, فمن أشكل عليه من ذلك شيء. Barang siapo yang musykil, عليه di atahnyo, di atah ما خالفها, barang yang menyalahi akan demikie itu, demikie الأحاديث, lagi pulo والآثار, من ذلك daripado demikie itu, شيء sesuatu. Barang siapo yang duk jadi kelabu, duk jadi tak cerak, duk jadi tak nyato daripado, nah, perkaro-perkaro daripado hadih-hadih Nabi dan أقوال الصحابة deh. Ha, sesuatu, ورغب dan gemar io, suko io, في مطالعة ذلك الجزء. Ha, dio tu suko pado nok telaoh, nok belek, nok tengok demikie juzuk. Ha, juzuk yang musannif kato yang menghimpun pado juzuk tu uleh segalo hadih-hadih Nabi. Ha, apobilo sapo yang gemar nok telaoh, nok tengok, nok belek, رجوت أن يزول إشكاله. Aku berharap-harap. Ha, berharap-harap gapo? أن يزول إشكاله, oleh bahwasa ataupun akan bahwasa hilanglah oleh kelabunyo, kelabu bagi من طالعه ataupun من أشكل. Hok duk jadi kelabu-kelabu tu, insya-Allah, Allah Taala akan wi terang kepadanyo, kalu gi belek di dalam hadis-hadis dan satu juzuk yang duk bersakut dengan masalah, ha, orang bangun nah, orang besar-besar yang masuk rumoh kito ataupun duk dalam satu majlis daripado alim ulama yang besar, من كبار العلماء, من كبار الصلحاء, masuk dalam majlis kito, mako sunat kito bakit bangun. Ha, kade-kade duk bahaso situ ado muskil sikit, kato, "Nyato ko dok ni buleh kito besarkan orang alim, orang soleh, orang ado martabat?" Tu mano dio, satu juzuk tu ado sebut dalam hadis-hadis. Kalu sapo dio muskil, gi tengok di dalam hadis-hadis. Ha, kato musannif, insya-Allah ternyato baginyo. فصل, ining satu fasal, يستحب, disunat akan dio. Ha, dipergalak akan dio oleh syarak. Tengok, استحبابا متأكدا, sebagai sunat yang terkuat ia. Ha, tok sapa tanggo wajib, tapi dekat-dekat ngan wajib. Ha, tok sapa tanggo wajib lagi ni. استحبابا متأكدا, متأكدا, sebagai sunat yang kuat ia, yakni sebagai sunat muakkad, dipergalak yang sangat kuat. Dekat-dekat ngan wajib, tok sapa tanggo wajib lagi. Sunat gapo? زيارة الصالحين. Kito gi menziarahi dan mengunjungi dan menghormati kepado orang-orang yang soleh mereka itu. Ha, sebab tu sunat kito gi ziaroh tok guru, sunat kito gi ziaroh orang alim-alim, sunat kito gi ziaroh orang berkat-berkat, sunat kito gi ziaroh orang keramat-keramat, supayo nok ambik tafaul, nok ambik keberkatan, ambik baik daripado mereka untuk jadi jerak pado tubuh bade kito ni. Ha, tu sebab tu lah ulama kato, Imam Ghazali, Imam Nawawi kato, sunat sebagai sunat yang muakkad kito gi ziaroh ataupun mengunjungi dan hormati orang-orang yang soleh. والإخوان, dan saudara-saudara kito, sunat kito ziaroh. Nabi kato dalam satu hadis, زر غبا تزدد حبا. Mengziarohlah akan saudara engkau. Gapo dok? Nabi kato, زر غبا, mengziarohlah akan seorang saudara engkau ataupun orang soleh. غبا, أي زمانا gapo, زمانا قصير ataupun زمانا قريب, yakni maso yang mendekat, maso sikit yo mengziaroh mereka, ziaroh orang soleh, ziaroh sedaro mu, saing mu duk luar negeri, apo saing mu duk luar จังหวัด ataupun duk ต่างจังหวัด, duk Hat Yai ko, duk Songkhla ko, ataupun duk Golok, kito tu berziaroh. Nabi kato, زر غبا تزدد حبا, nescaya tertamboh dengan sebab kito ziaroh kasih sayang dan kemesraan. Tapi tok leh gi sokmo sangat, doh gi sokmo demo cemuh pulo. Lamo-lamo sekali, oh, demo pun mujur lu, aku tok dok tengok mu lamo. Aku sapa mengiga ke mung. Ha, saing kito lamo-lamo biaso duk ngaji sekali, biaso duk ngaji kolose, kito pun ngaji kolose. Yo gi duk kok Bangkok kok anu, kito duk kok umoh, tok dok jupo 20-30 tahun. Jupo nyo peluk dakap teriok lo, duk ingat kesoh lamo-lamo. Dak pai wah neti moh koloh dulu. Ha, tu sunat kito ziaroh kawe-kawe kito. والجيران, dan jiran kito sunat, tilah lamo-lamo sekali jiran duk tepi kito, hala lah pucuk jaha, hala lah pucuk gana nah. Kito hala gula pucuk jaha ko, sayur pucuk jaha ataupun gula kami beli semangkuk dio. والأصدقاء, sunat kito ziaroh akan taulan-taulan kito. Tu mano الأصدقاء, yakni taulan-taulan kito sunat kito menziarahi. والأقارب, baco balik, أقارب. Dan sunat kito menziaroh daripado kaum kerabat kito, waris warah kito duk jauh-jauh. Ha, dulu kito duk sekali lamo, demo pun bini duk dek nung duk Phatthalung, sorang ni duk Hat Yai, sorang ni duk Golok, kerabat kito, waris warah kito, mako sunat kito menziarahi. وإكرامهم, dan disunat kito memulia akan mereka itu, akan الصالحين والإخوان والجيران akhir. وبرهم, dan kito buat baik akan mereka itu, akan الصالحين والإخوان. وصلتهم, dan kito hubung satu samo lain dengan mereka. Sekat tu kamar kato, والله أعلم, koda tu dulu doh. Ha, apo dio doh. Ado lah. Ha, mulo pulo, insya-Allah. Tu tok capai. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك والعظيم سلطانك. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم إنا نعوذ بك من ينفع وعمل لا يرفع ودعاء يستجاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الرحمن. الحمد لله. Ha, tulis, tulis. Malam ni tok ngaji doh.